Ӟечбуресь! Толэзьлы вис лэсьтылэмез бере эфире выльысь потэ иворъёсын адӟытонмы. Студиын Александр Бекузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Балезиноын пӧсь ожмаськонъёсы пыриськем ветеранъёслэн нуналзы ортчиз. Ёросын соос ӧжыт ӧвӧл, 500 пала. Афганистанын но Чечняын ожмаськемъёслэн нимысьтыз огазеяськонзы но ужа. Ӝоген тодмо луоз, кин финн-угор дуннелэн культурая шоркарез инлыкез утоз. Нош Быги гурт пыраклы историе кылиз ни. Макем воштӥськиз со, кыӵе чакланъёссы азьланезлы. Выль емышъёс, сӥлен ӝук но шыд. Шутэтскон нуналъёсы Ижкарысь Кызьпу арамаын Виль праздникез пусйизы. Шулдыръяськыны, ог-огенызы пумиськыны 500-лэсь ятыр адями люкаськылӥз. Удмуртиын 1034 дышетон юртъёс пиналъёсты пумитаны дасесь ни. Соос пӧлын 354-ез яке 81 процентэз школаос. Дышетсконъёсты кутон туэ мийым сярысь одӥг но ӝыны поллы ӝоггес мынэ. Туннэ нуналлы вань школаоссы кутэмын ни Глазкарын, Воткаын, Можгаын, Вотка, Камбарка, Каракулино, Кез но Можга ёросъёсын. Со дыре ик Дэбес, Красногорск но Сарапул ёросъёсын ӝыныез но дась ӧвӧл на. Ваньмыз дышетсконниос пиналъёсты пумитаны дась луыны кулэ 15-тӥ гудырикошконозь. Нырысетӥ куарусёнэ усьтӥськозы 621 школаос, 687 нылпи садъёс, ватсаса тодон-валанъёс сётӥсь 99 ужъюртъёс но 41 ӧнер дышетсконниос. 37-ез дышетон юртъёс уз усьтӥське, соос быдтэмын яке реорганизация улэ шедемын. Отысь пиналъёсты мукет школаосы но нылпи садъёсы нуллозы. Дышетсконние мынытэк нокин но уз кыльы, оскытӥзы элькунысь дышетонъя но наукая министерствоын. Россия президентэн Владимир Путинэн пуктэм ужпумъёс Удмуртиын быдэсъясько. Нылпи садъёсын интылы кулэяськон ужпум туэ ик сэрттэмын-пертчемын луоз. 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын черод уз луы ни. Та дырлы нылпи садъёсын интыослы кулэяськон 99 процент палалы быдэстэмын. Но та дырозь 90 интыос куинь садъёс ӝутӥсько. Выльёссэ пуктонлы коньдон висъян сярысь кенешонъёс мыно. Со сяна, химиоштӥрлыкез быдтон программая Кизнерын кык нылпи сад усьтӥськыны кулэ. Озьы ик 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын черод уз луы ни. Азьланяз ясли садъёсты ӝутонлы саклык висъяськоз. Элькунамы толлы дасяськон ужъёс мыно. Кыӵе объектъёсты лэсьтонлы коньдон висъямын луоз, тодмо вал ни ар кутсконын ик элькун кивалтэтлэн пуктэмезъя. Огъя туннэ 51-ысен 66 процентозь чаклам ужъёс быдэстэмын. Ву но шуныт лэзён гумыос тупатъясько. Соос бадӟым люкетэз вужмемын, котькыӵе дыре пасяськыны быгатозы. Озьы ик выльёсызлы воштыны чакламын котёлъёсты, ву возён башняосты. Соин артэ эстӥськон дасян ужъёс но мыно. Таяз арняысен ни Ижкарын улӥсьёс выль трамвайёсын ворттылыны быгатозы. Соосты элькунамы Германиысь вайизы. Асьме ӧнерчиос вагонъёслэсь пушсэс выльдӥзы, вылтуссэс тупатӥзы. Выльдэм трамвайын водительлы рос-прос ужаны ӟечесь луонлыкъёс кылдытэмын, кондиционер но пукон интыез шунтон пуктэмын. Озьы ик пассажиръёсын герӟет тупатэмын. Асьме трамвайёсын ӵошатыса таяз автомат ӧсъёс пуктылэмын. Трамвайлэн кузьдалаез 18 метр пала. Огдыре со 200 пала адямиосты нуллыны быгатоз. Автобусъёсты эскерон борды басьтӥськиз кун автоинспекция. Элькунамы «Автобус» нимо ужрад кутскиз. Со улсын катрадлыкез утисьёс автобусъёслэсь куронъёслы тупамзэс эскеро. Инспекторъёс водительёслэсь ужкагазъёссэс но автобусэз но эскеро. Калыкез нуись-ваись транспорт тупатъямез кулэ каре ке, сое маршрутысь кушто. Операция радъяське сюресъёс вылын шудтэм учыръёсты алон вылысь. Ужрад туннэ гинэ кутскиз. Соин ик куронъёсты тӥясьёс ӧз шараяське. Сыӵеослы штраф тыроно луоз. Балезиноын пӧртэм кунъёсын пӧсь ожмаськонъёсы пыриськем ветеранъёслэн нуналзы ортчиз. Ёросын соос ӧжыт ӧвӧл, 500 пала. Афганистанын но Чечняын ожмаськемъёслэн нимысьтыз огазеяськонзы но ужа. 16-тӥ арзэ ни Балезиноысь ветеранъёс гудырикошкон толэзьлэн нырысетӥ кӧснуналаз люкаськыло. Шулдыръяськыны, адӟиськыны гинэ ӧвӧл, бырем эшъёссэс но буре вайыны, анайёсынызы пумиськыны, кенешыны. Балезино ёросын 500-эз пӧлысь витез ож бусыысь ӧз берытске. Быремъёслэсь чыжы-выжыоссэс ветеранъёслэн огазеяськонзы уг вунэты. Мар ке но вылӥ васькод ке, учёба юртто, это, прошить карськод ке, юртто. Молодцы соос вообще. Соос вообще наградить кароно зол. Пӧсь интыосы вуылэм ветеранъёслэн нуналзы шор стадионын ортчылэ. Отын ик ожгар техникаен, пӧртэм пумо пыӵалъёсын адӟытонъёс радъяськыло. Но таиз ужлэн син азе йӧтӥсь гинэ палыз. Ар ӵоже но ветеранъёслэн ассоциацизы ялан ужа. Пиналъёслы атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатон удысын тырше. Пиналъёсын ужаськом, детдом курировать кариськом. Спортивные мероприятиос лачак запланировать каримы, школаосты лачак посещать кариськомы. Ну, ваньзэ мадиськыны даже кузь соин. Туннэ пӧсь интыосын ожмаськем ветеранъёслэн нуналзы Россиын юнматэмын ӧвӧл. Балезиноос та ужпумез арлы быдэ ӝутыло, но нырысь ик со элькун инлык басьтыны кулэ. Соку ини ветеранъёсты сӥлы карон ужрадъёс тросаз ёрос центръёсын, озьы ик Ижкарын радъяськылозы. Вероника Ваулина, Александр Бекузин, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таяз толэзе тодмо луоз, кин финн-угор дуннелэн культурая шоркарез инлыкез утоз. Туэ та инлыкез басьтон понна вожвылъясько Эстониысь, Венгриысь, Карелиысь, Пермь шаерысь но Ленинград улосысь куать гуртъёс но каръёс. Конкурслэн куронъёсызъя али та статусэз нуллӥсь гурт котырысь поселениос конкурсэ пыриськыны уг быгато. Озьы Удмуртия, Марий Эл но Мордовия туэ палэнэ кыле. Макем воштӥськиз Быги гурт финн-угор дуннелэн культурая шоркарез луэменыз, кыӵе чакланъёссы азьланезлы, Юргис Алексеевлэн ивортоназ. Быги гурт кемаласен ини данъяське аслаз ужась сям-йылолъёссэ утись калыкеныз. Быгиос уло ог-огзылы юрттыса, удмуртлыкез утьыса. Котькуд уж бордын кырӟан, нош шулдыръяськонын ватсаське на эктон. Семьяосын чузъяськись удмурт кыл сярысь веранэз ик ӧвӧл. Ваньмыз та Быги гуртлэн трос аръёс ӵоже ини дышем улонэз. Соин ик финн-угор дуннелэн нырысетӥ шоркарез луэмез паймымон ӧвӧл. Быги гуртын кылемын преемственность поколений шуомы, ӟуч сямен вераса, озьы ведь апайёсмы, бабушкаосмы дышето милемды йылолъёссэс, ми дышетӥськомы пиналъёсмес. Быгилэн финн-угор дуннелэн шоркарез ним басьтэмез гурт калыкез эшшо но огазеяз. Пичиысен бадӟымозь ваньмыз ог кылысь шоканы кутскизы кадь. Огъя асвалан будӥз. Та формат, шуом, сётӥз кыӵе ке генерация бадӟым ужлы. Ну, учкиськоды ведь, быдэс деревня ужа, ужа быдэс район, выльысь кыӵе ке этнокультурной направлениос выльдӥськизы деревняын, Значит, районын. Котькуд нунал маке но ортче, кыӵе ке но ужрад, кинъёс ке но лыктэмын. Кинъёсын ке но маке бергатӥськом, кытчы ке но потэмын. Мон даже абдрасько, куддыр лыктӥсько Быги кузя но пумиськисько, таиз кин туннэ шуса, таиз кин шуса. Собере клубе пырисько нылъёсы доры но, соос верало ини. Соиз отысь, таиз татысь, туннэ созьы лэсьтӥськом, ӵуказе сыӵе ужрад лэсьтӥськом. Тӥни озьы котькуд нунал. Ӵектос улсын валтӥсез ужрад луиз финн-угор сиён-юонъёсъя калык куспо фестиваль. Кырын ик кырӟан-эктонъёс улсын син азьын кылдылӥзы пӧртэм пумо сиёнъёс. Собере пуртыын пӧзизы яке гурын пыжизы. Курегпуз понӥськомы, кӧня ке сакар понӥськом, сылал, пызен суралтӥськом. И тани таӵе тани куарнянез бугортӥськом. Ческыт, бык-бык пӧрмем. Туж кылдэ ньылод. Мылкыдын пӧрам сиён-юон, валамон ини, сыӵе ик мылкыдо но ческыт пӧрме. Нянь вылын лэсьтэмын курегпузэн, колбасаен, ну, сыӵе ческыт. Мы попробовали перепечи. Очень вкусно. Нам очень понравилось. Мы вообще из города Лесного сами. Нам очень приятно, что вот у вас такие праздники. Та тылобурдо Быги гуртлы финн-угор ӵошатсконын вормемез понна сётэмын. Туэ та пус-тодмет выжоз мукет вормисьлы. Но проект улсын мытэм ужъёс уз дугдэ. Быгиос выль ӵектос дасязы: удмуртъёслэн 12-тӥ даурын улэм-вылэм котыренызы огъет. 60 миллион кулэ солы, асьтэос валаськоды, что 60 миллион со мар ке но туж бадӟым, туж секыт шедьтыны сое луоз. Соин малпасько, пичиен-пичиен вамышен кутским бере ини, пока тани хоть нырысетӥ кыӵе ке площадка лэсьтӥмы, о ведь. Ну, мон малы ке оскисько, со вордӥськоз шуса, малпанмы зэме ужоз шуса. Быгиос быдэс финн-угор дуннелы возьматӥзы ини, соос быгато, киязы уж пӧзе. Озьы бере ӵектос улонэ пыӵалоз. Нош со ёросын, озьы ик элькунамы туризмез азинтонъя бадӟым вамыш луоз. Юргис Алексеев, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль емышъёс, картошка, сӥлен ӝук но шыд. Шутэтскон нуналъёсы Ижкарысь Кызьпу арамаын Виль праздникез пусйизы. Отчы шулдыръяськыны, ог-огенызы пумиськыны 500-лэсь ятыр адямиос люкаськылӥзы. Югыт шундые, Мукылчине. Тани вашкала сямез утьыса, вӧсяськыса но шулдыръяськыса, Виль праздникез пусйиськомы. Ува ёросысь Пекшур гуртысь вӧсясь Василий Тратканов выль емышъёсты но выль пӧзьтэм ӝукез вӧся. Удалтэм емышъёс, картошка понна, пудо-животэз утемез понна, семьяезлы тазалык но шуд сётэмез понна Инмарлы тау каре. Куриськонэн куинь пол вазиське. Инмар сётэ шунды, кизили, инкуазь сётэ, тани шундыез усьтэ, пытса, куазьзор, тани зардон, югдон сётэ. А Мукылчин сое сётэ маке, музъемысь потэ ке, а музъемысь мар потэ? Турын-куар, ю-нянь, это, пудо-живот вордӥське, то чисто уже Мукылчин сётэ ни сое. Вот соослы куаретӥ, это, ваньзы интыязы мед сётозы шуса. Вӧсяськем бере одно ик выль ӝукез веръяло. Та сям-йылол вашкала дырысен кылемын. Виль шулдыръяськон удмуртъёслэн валтӥсь нуналзы. Нимысьтыз 2-тӥ гудырикошконэ соос ӟазег, ӵӧж, ыж вандо вал. Ӝук но шыд пӧзьто, выль картошкаез веръяло. Куалаын быдэс семьяенызы вӧсясько. Мынам анае туннэ черке мынӥз. Со отын вӧся выль сиён, картошкаез, киярез. Собере черкысь бертэ но вӧсяське. Собере ми ӵош пуксьыса сиёнмес сиськом. Татын кылдэ атмосфера, куке удмуртъёс валче улэмзэс азьло адӟо, кызьы валче улӥзы, кызьы ужазы, кызьы ял каризы, кызьы шуг-секытъёсыз вормизы. И та Виль праздникез паськытгес кароно. Вӧсяськем но выль сиёнэз веръям бӧрсьы шулдыръяськон кутске. Азьло куалаысь берытскыса воргоронъёс гырлыосын ульчаосты ветлӥзы но вӧсь гуръёс кырӟаллязы. Собере вӧсь нерге ортчытъязы, бӧлякен-бӧлякен коркась корка ветлӥзы. Дыр ортчемъя сям-йылолъёс ӧз вунэ, крезьгур гинэ ӧжытак воштӥськиз. Кызьпу арамае люкаськемъёс туала удмурт кырӟанъёсъя шулдыръяськизы. Виль — со семейный праздник. Семья пушкын гинэ, пичильтык бӧлякен, семьяен гинэ ортчыто вал. Одно ик кулэ сое кельтыны, мед кылёз со, егитъёс но мед тодозы, асьмелэн со вашкала сямъёсмы ноку но медаз быре. Азьланяз Виль праздникез эшшо но паськытатыны туртто. Виль Ижкарысь удмуртъёслэн валтӥсь шулдыръяськонзы луыны кулэ. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Иворъёсмылэн эфире потон дырзы ӧз воштӥськы. Учке милемыз котькуд ӝытазе 18 час 30 минутэ, ӵукна 6 час 30 минутэ но 8 час 30 минутэ.